Pinjam. Ya, barang dong ini putih, ini sendiri yang biru. Tasala pinjam, sabarang-sabarang. Pi ambe orang pancuri. Eh, kalau su datang makang tu sa, jang talalu tarkira orang. Eh, makan enak, enak. Masak tapi, tapi masi kasi beta makan ikang, ikang masih hidup. Susah banget. Akang loncat, katong mau isi baru akang loncat. Barang beta pung ada air. Oh, sedap, enak, enak. Enak. Sudah, su makan to. Skarang cuci mulu deng bua, beta maso ka dalam manyimpan dolo, jang sampe beta bapa pulang e. Hah? Cuci mulut? Sabar ya, beta permisi ke belakang dolo. Cuci mulut deng ini? Iyo, barang mau deng apa? Cuci mulu, lia bua, oke, maso. Ada di muka tambah tarbae. Ose lia ini deng dia sampe bagus. Ini bagus. Cuci mulu. Cuci. Tapi saya ingat masih kenyang. Eh, beta lai, beta kasi mulu kotor-kotor bagini seng papa. Sambal padis. Tusuk-tusuk gigi padis lai. Padis. Barang ose tusuk gigi, kamu kan baru makan sambal. Musti nyimpan, bodoh. Oh, iyo. Dia bapak tuh, dia bapak yang mana e? Seng, seng ada lai, dia bapa seng ada lai. Ana tuh dia seng lahir. Dong dapa di tampa sampah. Tampa sampah. Oh, berarti dia bapak sampah? Seng, bukan. Dia bapa yang ambil sampah tuh. Oh. Pasukan kuning tuh. Pasukan kuning? Iya. Oh, dia bapak gigi kuning. Iya. Bapak gigi kuning apa? Bisa. Kuning. Nah, itu. Berarti bapak gigi kuning. Oh. Seng mungkin tamang sekolah par dia, atau ose bapa, tamang sekolah apa? Cai. Mungkin. Tamang sekolah, katong pung tete pung tamang sekolah. Dia pung papa. Hah? Tamang sekolah. Oi. Oi. Ko biking apa sini? Hah? Ose jawab, harus jawab. Beta bukan nama Oi, Om. Beta nama Cada, Om. Nama Cada, lalu ini? Om tanya dia. Kan tanya beta. Om tau katong biking apa sini? Ah, iyo. Katong biking rame. Barang dari tadi Om rumah sunyi. Om tinggal di sini? Dong dua biking apa di beta pung rumah ni? Sapa pung rumah? Beta. Om pung rumah? Iyo. Muka seng cocok. Om dudu, Om dudu. Lah, kalo katong suruh Om pulang, Om pigi, katong suruh Om dudu. Lalu dong biking apa ni? Katong baru abis makang, Om. Oh, masih makang? Iya. Katong pung tamang skola par Om pung ana. Ah, yang batul. Sadiki tuli dia. Om su tua. Katong, Om pung ana. Ana? Hah? Batamang. Kalo sampe di beta jang talalu kuat. Beta dengar, Om tua. Kapal perang, tampias. Oh, Om bilang katong air mulut tampias. Iya, iya. Padahal coba Om bicara, seng pake tampias. Akang muntah, barang Om siap. Banjir. Oh, banjir. Banjir, Om. Lalu? Hah? Katong, Om pung ana suruh katong dudu dolo. Oh. Cuci mulut. Dudu, dudu. Sit, sit. Bahasa Inggris. Ya. Oh, bahasa Inggris? Bahasa Inggris. First time. For cuci mulut juga. Ya? Cuci mulut. Cuci mulut. Nama cuci mulut? Iya, Om, iya, iya. Pasti, pasti, pasti. Katong cuci mulut, Om. Om tau ini apa? Ini apa? Ini? Tahu ini? Manggis. Sabarang. Sabarang, Om. Om, stop, barenti. Sabarang, Om. Zaman Om ini manggustang. Zaman sakarang duriang. Sabarang. Ini katok meme. Oh, katok. Katok. Sabarang sih, weh. Ini katok, Om. Kalau Om rasa bagimana, ada buah satu khusus par Om. Apa? Krikil. Om, iya kan. Eh, ada satu lagi, Om. Buah lampu. Makang la kena strom. Tapi paling bagus Om blender. Blender krikil tu campur pasir sadikit. Iya. Eh, dari mana, Om? Cuci mulut, cuci mulut. Ronda, ronda. Oh, iya. Cuci mulut, katong cuci mulut dolo, Om e. Cuci mulut. Ya. Kalau ini apa? Ya, Om bale, jang tanya katong. Stop, stop, jangan. Anak kecil, Om. Apa? Papinyo. Papinyo, papaya. Papinyo. Papaya. Nah, itu. Papinyo apa papaya? Durian, bodo e. Durian, Om, ya. Oh, oh. Ya, beta bertolong nih. Stop, stop, stop. Stop, stop, Om. Apa itu mau cuci mulut? Hah? Iya, katong yang mau cuci mulut. Iya, katong mau cuci mulut, Om. Ah, ampun, Om ni. Pang bodoh, cuci mulut pang bagitu. Bodoh. Eh, iya, beta biking. Cuci mulut tu bagini. Bagini, bagini cuci mulut. Pegang lah. Iyo, iyo, batul, Om. Maunya tapi cuci mulut palang-palang, Om, sadiki tekan. Iyo, supaya bersih to. Ini katong yang bodo ka, Om yang bodo? Cuci. Tapi batul lai. Betul. Orang kalo cuci pakiang kan begini. Bodoh, cuci. Baku cuci satu-satu, toh? Cuci. Batul lai. Cuci mulut. Nah, cuci mulut. Kalau se pegang, oh, cuci mulut. Lah, tadi tuh makang buah, bukang cuci mulut. Iya, betul. Nah, pintar lai. Pintar lai. Yang bersih. Terus yang, eh? Kan sadiki lai baru kita cuci jua. Hah? Se tes potong ini tuh pasti gatal. Hah? Gatal banget, kata saya. Eh, ini kamong dua biking apa? Ya. Hah? Ose yang biking bodo katong. Ose yang suruh katong cuci, cuma taru, cuci tu kasi terangkan kaya os bapa. Ose tu memang paling bodo. Biking. Kanapa? Ose tadi taru buah di sini. Ose bilang cuci mulut. Katong seng mangarti. Ose bapa datang untuk katong mangarti tu cuci mulut. Kanapa? Ya Allah. Beta bagini. Ini baru cuci mulut. Setelah makan lagi cuci. Cuci. Cuci tangan. Siapa yang suruh model itu, beta bapa? Cuci siku. Ose bapa. Se diam. Kanapa? Ose bapa. Cuci mulut model itu. Iya. Ambel buah, buka la makang. Kamu orang dua tau, antua itu baru kaluar dari rumah sakit jiwa. Hah? Lah memang, antua biking kamu orang dua skang gila. Oh, gila nih. Ah, ose ni. Biking sangsara, bulu-bulu ancur. Lah memang dia bukan. Dia masih gila, ya? Masih gila. Masih gila. Cuci mulut, cuci mulut. Kamu orang dua nih memang.